Hello, ripengrang, nisengba sakantikon rim·chaksotaia Garo Teer Jumang channel-ona. De, sakantinan pringnam, nambegipa pringni bakona sakantikon rim·chaksoa. Nengimna da·alde anga na·simangna gutirangkosan on·aigen. Da·alni tarikde 5 tarikmo. 5 tarik ja 3, 2026. Joljol da·al 5 tariko kal·na gita anga na·simangna house aro ending-ko on·atna ne, skanggipa house-ara 6 house aro 1 house ne. 1 house. Value baksa anga on·atenga ne. Dege mingna ending-ko anga na·simangna on·atna. Ending-ara 8 ending aro 3 ending. Ia house aro ending-niko na·simang ulta pulta dake kal·bo ne. Gutiko angni on·ronga gita tariemingna kal·bo, 83, 38, 61, 16, 68, 86, 63, 36, 18, 81, 13, 31. Ia house aro ending-niko gutiko tariemingna kal·bo. Da·ode direct number aro hit number-ko on·atgen. Jumangrang dongja, na·simangna gutirangko on·angen ne. 83, 31, 05, 35 ne. Mingbri guti na·simangna, ianiko na·simang ulta pulta dake kal·bo. De, da·ode anga na·simangna hit number-ko on·atna, hit number-na minggittam gutiko on·atgen. 78, 15, aro 44 ne. Iarangko na·simang ulta pulta dake kal·bo, target-rangde namkalenga, da·ororode jumang dongja, unigimin na·simangna gutirangkosan on·atenga. Iarangko na·simang kal·e nina gita man·gen. De, da·alna na·simangna gutirang derangsan ong·aigen, na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo, kal·enggipa sakantinan best of luck.